Ja fariseo iti' ti sloko wa'el b'a snaj, ti waj ja Jesusi', lajan ni wa' soka. Yal untik, elanik ja ili', ja wab'ixa ma', elanik, mi xa ji wan k'ulan ja kuntik ili'. ¿Jas wano k'a il ja ye'ni'? Mi na'b'en. ¿Jas wa oj sk'uluki'? Ta meran k'a aluman Diosi', oj sna' machukiluk'a, sok jas tik'e ixukiluk'a ja ma' wan yamjel yuji'. Juni mi ixuk mulanum ta. Wa xna'a lek jas tik'e ixukila. Ay jas oj kala wab'i. Cha' winike' sjelawe' tak'in. Ja juni jel jitzan, jaxa juni t'usan. Ja ye'nle'i mi xa ni xb'ob' stupe'a. Ja' yuj mi xa ni k'anjiyile'a. ¿Machunk'a ja ma' mas yajtaji'i? ¿Mi ma ja'uk ja ma' jel jitzan ja sjel b'a? Ja' ni'a. K'ela ja ixuk iti'. Ochyon ja b'a wa naji'. Mi a sak'a ki' ja koki'. Pe ja ixuk iti' sak'ata ja kok sok ja ya'lel sati', sok skusu sok ja stzotzil s'olomi'. Mi a wujtz'anon, pe ja ye'ni' mi xk'ot tek'an ja jastal wan yujtz'ajel ja koki'. Mi a jaxa yi' aceite ja kolomi', pe ja ye'ni' st'olo yi' perfume ja koki'. Ja' yuj wa xkala wab'i: ja smuli' k'ulaxita ni perdonara, yuj ja jel ja syaj sk'ujoli'. Ja ma' t'usan x'aji perdoni', jel t'usan xyajtani'. Ja wa muli' k'ulaxita perdonar. ¿Jastal b'i? Yuj ja ak'u'ani' k'ulajiya perdonar. ¿Mach'a ja ye'n oj sk'ul perdonar ja mulali'?